ܕܪܢ ܡܢܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، أكيد ܒܬܪ ܡܐ ܕܚܙܐ ܠܢ ܐܢܐ ܬܗܢܝ̈ܬܐ ܘܒܪ̈ܟܝܬܐ، ܗܠܒܬ ܐܘܦ ܐܚܢܝ ܡܢ ܓܒܢ ܐܡܪܚ ܠܗ ܥܐܕܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܗܘܝܐ ܒܪܝܟܬܐ ܥܠ ܟܠܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܬܡܡܚ فقرات ܕܚܘܪܙܢ، ܚܙܚ ܚܒܪܬܢ ܡܪܝܡ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܕܪܬܐ ܠܢ. أكيد ܚܙܝܢ̈ܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، طبعا ܐܝܬܠܢ ܐܚܢܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܪܚܬܐ ܓܘ استوديو ܡܢܢ، ܐܝܢ ܝܠܗ ܡܥܢܝܢܬܐ ܐܘ مرتلة. أكيد ܝܥܢܝ ܒܝܕ ܐܢܐ أجواء ܕܝܘܚ ܒܚܝܐ ܒܝܗ، ܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ ܘܙܘܝܚܐ ܘܟܠ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܗܡܫܐ ܝܥܢܝ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܟܐ ܗܘܝ ܡܢܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟܐ، ܒܣ ܕܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܡܢܢ ܝܠܗ ܐܪܚܬܢ ܚܒܝܒܬܐ ܘܥܙܝܙܬܐ ܣܢܕܪܐ ܪܘܒܪܬ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܒܝܟܝ ܣܢܕܪܐ. ܘܥܐܕܟܝ ܒܪܝܟܐ. ܥܐܕܟܝ ܒܪܝܟܐ، وإن شاء الله ܒܨܚܘܬܐ ܘܣܠܡܬܘܬܐ دائما. إن شاء الله على الجميع. ܒܣܡܬܐ. ܣܢܕܪܐ، ܐܬܝ ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܝܕܥܚ ܝܘܬ مرتلة، ܡܥܢܝܢܬܐ، ܘܗܡ ܟܬܒܬ ܝܥܢܝ تراتيل ܗܕܟ ܡܢܕܝ. ܩܡ ܝܥܢܝ ܝܕܥܚ ܐܝܡܢ ܟܬܒ ܠܟܝ ܘܐܝܡܢ ܫܘܪܐ ܠܟܝ ܐܝܐ، ܐܚܢܝ دائما ܝܕܥܚ إنه ܐܘ ܕܝܪܬܠ، ܐܘ ܝܥܢܝ ܐܡܪܝ من رتل فقد صلى مرتين. ܦܕܐܟܝ ܝܥܢܝ ܪܓܫܬ ܐܝܡܢ ܕܫܪܟܬ ܓܘ ܕܐܢܝ تراتيل، ܝܥܢܝ ܐܢܐ أجواء روحانية ܕܐܟܝ مأثري ܐܠܟܝ دائما؟ ܗܡܢ ܐܢܐ ܝܥܢܝ ܚܙܝܢ ܚܝܝ ܓܘ ܕܐܢܝ أجواء. ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܨܝܢ ܦܠܛܢ ܡܢ ܕܐܢܝ أجواء، ܐܝܟ ܗܘܝܢ ܝܥܢܝ ܐܝܟ عبارة ܚܕ ܠܐ ܝܠܗ ܢܦܘܣܐ. ܠܐ ܡܨܝܢ ܚܝܢ بدونه، لأن أول شي ܐܢܐ ܝܟܬܒܢ ܘܝܠܚܢܢ ܘܝܥܙܦܢ، فالموسيقي already ܗܘܢ ܝܗܘܐ روحاني، ܗܕܟܐ يعيش أجواء خاصة. وبلس إنه ܐܢܐ ܗܘܢ ܓܘ ܥܘܡܪܐ، ܗܘܢ ܩܕܘܡܐ ܡܢܕܝ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܘܡܫܝܚܐ ܗܘܢ يستحق ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܗܒܚ ܠܗ، ܘܗܘܢ ܝܥܒܕ ܠܗ ܚܝܢ ܒܣܡܬܐ. ܦܐܢܐ ܓܕܝ ܟܬܒܢ، ܓܕܝ ܠܚܢܢ، ܗܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢܗ عن طريق الموسيقى، فلغة ܝܠܗ، حوار ܗܘܢ ܥܒܕܐ ܡܢܗ، ܦܝܗܘܝܢ ܓܘ ܕܐܘܐ عالم خاص. ܪܒܐ أكيد. ܐܘ عالم ܕܝܟܝ ܕܐܟܝ ܡܫܘܪܐ ܠܗ بداية بعزف، ܝܥܢܝ ܒܥܐ ܠܟܝ ܐܝܐ موهبة ܝܢ آلة معينة ܘܩܡ ܛܘܪܬ ܠܗ، ܝܢ بترتيل، بتواجد ܕܝܟܝ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܘܕܐܟܝ ܩܡ ܢܡܝܬ ܠܗ ܐܝܐ موهبة؟ ܗܘܢ ܩܡ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܐܢܐ 9 ܫܢ̈ܐ ܝܢ ܗܘܐ ܐܝܓܗ ܕܝܠܦ ܠܝ ܥܙܦܢ، ܒܣ ܐܢܐ ܠܐ ܝܠܦ ܠܝ ܓܘ مدرسة ܐܘ ܡܢܕܝ. ܕܒܩ ܠܝ أورج، ܐܝܬ ܗܘܐ أورج أطفال، ألعاب. ܩܡ ܕܒܩܢ ܠܗ، ܩܡ ܠܝ ܥܙܦܐ ܛܢܛܘܢܐ، ܦܠܛ ܠܗ ܡܢܝ موسيقى موطني، أول موسيقى ܩܡ ܥܙܦܢ ܗܘܐ ܠܗ. بعدين ܩܡ ܠܝ ܪܬܘܠܐ ܡܢܗ، ܚܙܚ ܩܠܝ ܗܘܠܗ ܒܬܝܒܐ ܥܠ لحن، ܝܥܢܝ ܗܘܢ ܙܡܪܐ ܡܢ ܢܘܬܐ، ܦܡܢܕܝ ܝܥܢܝ ܐܝܟ موهبة ܝܗܘܐ. ܐܝܐ موهبة ܩܡ ܐܣܬܚܕܡܢܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܘܐܢܐ ܙܥܘܪܬܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ، مرات ܝܥܙܦܢ أغاني ܒܣ ܡܝܠܝ، ܒܣ ܚܙܝܢ ܓܢܝ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܒܥܝܢ ܝܗܒܢ ܩܐ ܡܫܝܚܐ أكثر. أكيد، ܚܝܬ. ܝܥܢܝ ܐܬܝ ܡܢ ܓܢܟܝ ܡܫܘܪܐ ܠܟܝ مثلا، ܠܝܬ ܗܘܐ ܚܕ مثلا ܡܢ ܒܝܬܐ ܕܝܟܝ ܐܡܝܪܗ ܣܢܕܪܐ ܥܒܘܪ، ܥܒܘܕ ܗܕܟܐ موهبة، ܝܥܢܝ ܒܕܐܟܐ مثلا ܒܚܙܝܬ ܠܗ ܥܒܕܐ مكعبات ܒܒܢܝܐ، ܒܐܡܪܬ ܐܘ يمكن مهندس ܒܬ ܗܘܐ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܝܘܬ ܒܪܝܬܐ ܠܕܐܘܐ ܡܢܕܝ، ܒܠܟܐ ܝܥܢܝ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܡ ܓܒܝ ܠܟܝ ܡܢ البداية ܩܐ ܕܐܘܐ ܡܢܕܝ، ܩܐ ܐܢܐ ܚܝܬ، ܐܢܐ أجواء ܘܐܢܐ روحانيات. بالضبط. ܘܕܐܟܝ ܚܪܬܐ ܡܫܘܪܐ ܠܟܝ ܒܟܬܒܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܐܝܡܢ ܫܘܪܐ ܠܟܝ ܒܟܬܒܬܐ تراتيل؟ ܐܢܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ أشعار ܡܢ ܘܐܢܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܒܣ أشعار ܕܚܕ حب ܘܐܢܐ سوالف. ܒܣ ܐܝܓܗ ܕܦܝܫܠܗ كورونا، ܬܝܒܚ ܗܘܐ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܐܝ ܡܢܕܝ ܥܒܕܢ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܫܘܠܐ، ܠܐ ܦܠܛܐ. ܡܘܚ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ. ܡܘܚ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ. ܦܚܙܐ ܠܝ ܓܢܝ إنه ܡܪܝ ܐܢܐ ܟܬܒܢ شعر، ܚܘܫ ܟܬܒܢ ترتيلة ܥܢܝܬܐ. ܓܘܪܒ ܠܝ ܥܒܕ ܠܝ لحن، ܟܬܒ ܠܝ ܡܢܗ، ܦܠܛ ܠܗ، ܦܠܛ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢܝ ܡܢܕܝ perfect. ܒܬܪܗ ܫܘܪܐ ܠܝ ܟܬܒܐ، ܚܙܚ ܟܠܗ ܗܘܢ ܦܠܛܐ ܣܘܕܢ̈ܐ. ܦܡܪܝ ܠܐ، ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܫܘܚܠܦܐ مثلا، ܓܕ ܡܪܝܙܬ ܠܗ قصيدة ܝܢ خاطرة، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܫܘܚܠܦܐ ܕܝܗ عن ترتيلة، ܡܐܝܟܐ ܡܝܬ ܠܗ ܐܝܐ روحانية ܡܨܚ ܐܡܪܚ؟ ܗܡܢ ܐܢܐ ܪܒܐ ܩܪܒܢܢ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܪܒܐ ܐܝܬ ܠܝ علاقة ܡܢܗ، ܪܒܐ ܝܒܥܢ ܝܬܒܢ ܡܢܗ، دائما ܝܕܘܪܢ ܐܘܬܚ ܕܝܝ، ܨܠܝܢ، ܫܩܠܢ ܘܩܬܝ، ܫܡܥܢ، ܩܪܝܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܐܝܬ ܠܝ وقت خاص. ܦܐܘܐ وقت خاص ܗܘܠܗ ܒܣܩܠܐ ܓܢܗ، ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܐܡܪܢܟܝ، ܐܬ ܐܝܓܗ تسدين الباب على العالم، ܥܒܪܬ ܒܓܢܟܝ، ܠܐ ܫܡܥܬ ܐܘܦ ܚܕ. ܗܪ ܐܬ ܩܐ ܓܢܐ ܕܝܟܝ ܦܝܫܐ تسوين فرمتة. ܐܝܟ انفصال ܗܘܐ ܡܢ عالم خارجي. بالضبط. أكيد. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܕܐܟܝ ܫܩܠܬ دمج، ܥܒܕܬ ܠܗ دمج مثلا ܟܬܒܝܬ̈ܐ ܡܢ ܚܕܬܐ ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܘܕܡܓܬ ܠܗ ܡܘܪܬ ܠܗ ܓܘ ترتيلة، ܕܐܟܝ ܗܘܝܐ؟ ܙܚܡܬ ܝܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܕܐܟܝ؟ ܐܝܢ ܙܚܡܬ ܝܠܗ، أول شي لازم ܬܘܝܬ ܦܨܠܬܐ عن ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܬܘܝܬ ܒܓܢܟܝ، لأنه ܐܢܫ̈ܐ ܝܫܘܫܝ ܐܠܟܝ. ܦܝܥܒܪܢ، ܝܩܪܝܢ ܠܗ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ، ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܩܪܝܢ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܦܝܫܢ ܒܩܪܝܐ، بعدين ܦܠܛ ܡܢܝ لحن. ܦܝܥܒܕܢܗ ܡܢ لحن، المرة الأولى ܠܐ ܙܒܛܐ، المرة الثانية ܙܒܛܐ. أكيد. ܝܥܢܝ ܐܝܬܢ ܬܪܬܝܠܐ ܕ شكرا لله الذي يقودنا. ܝܥܢܝ ܩܡ مثلا ܡܨܝܠܗ ܐܬ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܩܡ ܠܚܢ ܠܗ، ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ ܡܨܝܠܗ ܡܢ ܚܕܬܐ ܫܩܠ ܠܗ ܘܥܒܕ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܚܙܬ ܐܘ ܡܢܕܝ ܒܠܟܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܫܩܠܬ ܠܗ ܡܢ إنجيل ܘܠܚܢܬ ܠܗ، ܥܒܕܬ ܠܗ ܡܚ ܬܪܬܝܠܐ، ܠܐ؟ ܗܐ، ܐܘܢ ܙܚܡܬ ܝܠܗ، ܒܥܝ ܠܗ تركيز، ܒܥܝ ܠܗ ܐܬܘܝܬ ܒܦܗܡܐ ܡܘܕܝ ܒܩܪܝܐ، ܦܪܡܝܬ ܠܗ ܡܢܕܝ ܕܝܢ ܒܩܪܝܐ ܐܢܐ ܩܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܡܪܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ، ܩܐ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܡܪܐ. ܦܐܢܐ ܐܝܓܗ ܕܩܪܝܢܗ مرة ܚܕܐ ܓܗܐ، ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ، ܦܘܪܡܝ ܠܝ ܥܒܪܗ ܒܥܒܪ ܟܕ ܥܒܪܗ ܓܘ داخلي بعد خلاص. ترسخت الفكرة. بالضبط. ܦܝܦܠܛܐ على شكل موسيقى. ܡܨܚ ܒܩܪܚ ܦܚܠܬܐ ܒܘܬ ܡܠܘܐܐ ܝܢ مواضيع ܕܒܘܫ ܡܚܒܬ ܪܟܙܬ ܒܝܗ ܓܘ ܟܬܒܬܐ، مثلا ܫܠܡܐ ܝܠܗ، ܚܘܒܐ ܝܠܗ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ مثلا ܒܘܬ الألم، ܝܢ مواضيع القيامة، الميلاد، ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ. ܐܘܢ حسب ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܓܗ مثلا ܗܕܝܐ ܐܝܬܠܢ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܩܝܡܐ ܝܢܐ، ܦܝܟܬܒܢ القيامة، ܝܩܪܝܢ المواضيع اللي يخص القيامة، ܒܣ ܐܢܐ أفضل، ܝܥܢܝ أحب أجواء ܐܠܚܘܒܐ، لأنه ܐܘܢ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܕܝܗܒܠ ܚܘܒܐ. أكيد. ܐܘܢ ܐܬܐ ܠܗ ܕܡܚܙܝ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܘܒܐ، لأنه ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܕܥܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܚܘܒܐ، مشوه ܝܠܗ ܟܣܠܗܘܢ. ܦܐ ܐܬܘܬܝ ܟܬܘܬܝ ܒܣ ܐܢܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܨܦܝܝ، ܝܥܢܝ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܒܩܪܢ ܗܘܐ ܩܡ ܒܘܩܪܐ ܕܡܪܝܡ، ܝܥܢܝ مثلا ܐܝܬܢ ܐܘܪܚܐ إنه ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ مثلا ܠܐ ܡܨܝ، ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ ممكن ܗܘܐ تعاجز ܐܘ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ إنه ܝܬܒܝ ܩܪܝ إنجيل، ܦܒܘܬ ܗܕܟܐ ܒܠܟܐ ܕܐܝܬܢ طريقة ܚܝܬܐ ܩܕ ܡܨܝ مثلا ܚܦܙܝ ܐܢܐ آيات ܐܘ ܝܠܦܝ ܠܗ ܐܘ ܦܝܫܝ ܓܘ ܒܠܝ ܡܐܟ ܕܐܡܪܝ ܩܐܠܟ ܬܪܬܝܠܐ ܕ شكرا لله الذي يقودنا. ܝܥܢܝ ܚܙܝܬ ܝܥܢܝ طريقة ܨܦܝܝ ܝܠܗ إنه ممكن ܠܚܢܝ ܠܗ ܘܥܒܕܝ ܠܗ ܐܢܐ آيات ܩܕ ܡܨܝ ܚܦܙܝ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ؟ ܐܘܢ ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܡܨܐ لحن ܦܠܛܐ ܡܢܗ، حتى إذا ܠܐ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܬ ܐܝܟ ملحن ܘܠܐ لحن، ܒܣ ܦܠܛܐ ܡܢܗ ܚܕ ܕܢܕܢܐ، لأنه ܟܠ إنسان ܐܝܬܢ ܚܕ ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܕܘܪܐ ܕܡܪܬܠ، ܟܕ ܡܪܬܠ ܠܗ ܐܘ لحنܐ ܐܝܐ آية ܡܢ كتاب مقدس ܘܡܩܪܘ ܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܒܘܫ ܒحفظܝ ܠܗ ܐܘ ܒܘܫ ܝܠܦܝ ܠܗ، ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ قصدي ܝܥܢܝ. ܗܐ، ܕܘܣ ܝܬ، ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܨܝ ܗܘܐ تأثير ܝܥܢܝ ܐܘ ܡܢܕܝ ܦܝܫܐ ܓܘ ܒܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܩܪܝܬ ܠܗ شفهيا، ܐܝܟ مدرسة، ܡܢܫܝܚ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܡܢܫܝܢ، ܒܣ ܐܢ ܩܪܝܬ ܠܗ ܐܝܟ موطني، تكون موسيقى، ܠܐ ܡܢܫܝܬ ܠܗ. خاصة ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܥܢܝ ܓܘ ܥܕܬܐ، شاركت ܝܥܢܝ ܒܡܠܦܬܐ ܕܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ؟ ܗܐ، ܐܢܐ ܗܡ ܦܠܚܢ ܓܘ مدارس أحد، ܐܝܡܢ ܕܦܢܘ ܪܒܐ، ܕܐܟܝ ܚܙܝܬ ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܕܐܟܝ ܗܘܐ تعامل ܕܝܗܝ ܐܘ ܗܕܟܐ ܝܥܢܝ ܚܙܝ صعوبة؟ ܠܝܬ ܠܗ صعوبة، لأنه ܐܘ ܡܢܕܝ ܝܘܢܣ، ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܟܝ ܐܢܬܝ ܚܕܐ طريقة خاصة ܒܝܟܝ مثلا ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ ܩܕ ܡܡܛܝܬ ܠܗ فكرة ܐܠܗ؟ ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ خلي ܗܡܙܡܚ ܒܝܗ بشكل عام. الشباب ܐܘ المراهقين ܠܐ ܡܨܝ ܐܝܟ ܓܘܪ̈ܐ ܕܗܘܝ ܟܠܝܐ، ܙܡܪܝ موسيقى معينة، ܠܐ ܡܨܝ، ܐܢܐ ܒܥܝܐ ܠܗܘܢ حماس. ܦܐ ܐܚܢܢ ܝܥܒܕܚ ܝܥܢܝ فقرات تماشيا ܡܢ أذواق ܕܝܗܝ. لازم. ܦܐ ܐܚܢܢ ܟܕ ܝܥܒܕܚ ܠܗ على شكل حماس، ܝܥܢܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܒܐܡܪܢ ܟܠܝܡܘܢ ܗܕܟܐ، بشكل C، ܟܠܝܡܘܢ بشكل دائرة. عجباي، أجواء ܚܠܩܬ ܠܗ أجواء. أجواء ܝܗܘܐ ܣܘܕܢ. ܣܢܕܪܐ، ܐܬܝ ܡܬܟܪܘܐ ܠܟ ܡܢ ܐܬܝ ܣܘܪܬܐ ܠܦ ܠܟ الأورجن. ܡܨܝܬ ܗܡܙܡܬ ܠܢ ܕܐܟܝ ܩܡ ܚܙܬ ܠܗ ܐܝܐ آلة ܘتعامل ܕܝܟܝ ܡܢܗ، ܘܐܝܬܠܟܝ ܡܚܒܬܐ ܠܦܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، آلات ܐܚܪ̈ܢܐ ܥܙܦܬ ܠܗܘܢ؟ ܐܢܐ ܥܙܦܢ أورج ܘبعدين ܠܦ ܗܘܐ ܠܝ جيتار ܗܡܢ، ܗܡ نفس الطريقة. ܩܡ ܕܒܩܢܗ ܘܥܙܦ ܠܝ. ܝܥܢܝ ܐܘܢ آلة ܒܥܝ ܠܝ، ܝܥܢܝ آلة ܝܐܡܪܝ ܐܬ ܦܝܫܬ دكتور، ܐܬ ܦܝܫܬ. ܦܐ ܝܥܢܝ ܚܙܐ ܠܝ ܓܢܝ ܒܝܗ ܕܘܟܬܐ. ܐܝܬܠܝ ܡܚܒܬܐ ܠܦܢ بعد آلات، ܗܐ، ܒܣ ܠܝܬ مجال. ܕܐܟܝ ܩܡ ܚܙܝܢܗ أورج ܡܪܚ ܚܠܝ. صراحة ܐܢܐ ܠܐ ܝܢ ܠܦ ܠܝ مباشرة، ܦܐ ܠܐ ܩܡ ܚܙܝܢܗ صعب. وأتوقع ܠܐ ܝܠܗ صعب ܐܝ ܐܢܫܐ ܒܥܝ ܝܠܦ ܠܗ. ܐܢ ܐܘܢ ܒܥܝ، ܝܥܢܝ ܡܘ ܗܕܟܐ ܒܣ مجرد عاجب ܠܝ ܒܥܝܢ ܥܒܕܢ ܠܗ، ܠܐ، من داخله يحبه. ܥܒܕܬ ܚܕ جهد، بالضبط، جهد ܚܕ جهد. ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ ܝܠܗ أكيد. زين، آلات ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܚܒܬ ܥܙܦܬ ܠܗ ما عدا أورج؟ ܐܢܐ جيتار ܒܥܝܢ ܪܒܐ، ܝܥܙܦܢ ܠܗ، ܒܣ ܝܥܢܝ أورج ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ وقتي كله. أورج ܒܘܫ ܝܠܗ مثلا ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ ܓܘ ܥܕܬܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ؟ جيتار ܠܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܪܒܐ ܓܘ ܥܕܬܐ؟ ܝܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ، ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ أورج. ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ أورج. أورج ܐܘܢ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܝܗܒܠ قدسية. بس يمكن جيتار ܝܠܗ ܒܘܫ ܩܘܪܒܐ ܡܢ شباب، ܝܥܢܝ ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ أذواق الشباب، ألحان، ܝܥܢܝ عزف ܐܠܗ ܐܘ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ، ܒܪܐܝܟ ܐܬܝ. صحيح، صحيح. ܐܚܢܝ ܣܬܚܕܡܚ ܠܗ جيتار ܡܢ شباب، ܝܥܢܝ ܝܥܒܕܚ ܐܢ أجواء. ܒܣ ܐܘܢ ܟܐ ܥܘܡܪܐ وكقدسية الأورج، ܝܥܢܝ ܒܘܫ قريب ܝܠܗ على القلب، ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ ܝܗܘܐ soft. ܦܐ ܐܘܐ رأيي ܝܠܗ، يجوز ܐܢܫ̈ܐ ܡܚܒܝ جيتار ܒܘܫ ܪܒܐ. ܐܢܐ ܡܚܒܢ ܬܪܘܢܬܗ، ܝܥܢܝ صراحة. ܝܥܢܝ عزف ܕܝܟ ܥܠ جيتار okay ܝܠܗ، ܝܥܢܝ كمحترف، professional. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܡ ܐܬ ܠܦ ܠܟ ܒܓܢܟ؟ ܗܡ ܠܦ ܗܘܐ ܠܝ ܒܓܢܝ. ܠܦ ܠܟ ܒمدرسة ܐܘ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܘ ܠܐ، ܠܦ ܗܘܐ ܠܝ ܒܓܢܝ. ܕܐܟܝ ܝܥܢܝ ܡܨܝܬ ܝܠܦܬ ܐܬܝ ܒܓܢܟ ܐܠܐ ܚܕ ܡܐ ܠܦ ܠܟ، ܕܐܟܝ ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܥܒܕܬ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ خطوات مثلا، السر ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ؟ زين، ܐܢܐ ܟܕ ܠܦ ܠܝ أورج، ܝܕܥ ܠܝ ܐܘܐ ܕܘ، ܐܘ، ܝܥܢܝ بعدين ܟܕ ܥܙܦ ܠܝ، ܐܢܐ ܟܕ ܥܙܦ ܠܝ ܠܐ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܫܡܢ̈ܐ ܕ keyboard. ܒܬܪ ܡܐ ܠܦ ܠܝ، ܟܕ ܐܬ ܠܦܬ ܠܗ ܡܢܕܝ ܒܩܝܡܬ ܝܕܥܬ ܐܘ ܡܘܕܝ ܬܘܕܐ، one, two, three، ܝܥܢܝ خطوات ܦܝܫܝ معلومة ܟܣܠܟ. ܦܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ كتاب ܝܡܠܦ ܕܘ ܪܝ ܡܝ ܟܘܪ̈ܕܬ. ܦܐ ܩܡ ܠܝ ܒܝܕܥܝܐ ܐܘܐ ܒܥܙܦܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܕܘ، ܐܘܐ ܪܝ، ܐܘܐ، ܦܐ ܪܒܛ ܠܝ. ܟܕ ܩܡ ܪܒܛܢܗ ܦܝܫ ܠܗ جيتار سهل ܐܠܝ، لأن جيتار ܗܡ ܒ، ܓܝ، ܝܥܢܝ بنفس المفاتيح ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ، ܒܣ ܐܘ أوتار ܝܠܗ. ܐܘܢ أوتار ܝܠܗ. ܦܐ ܐܢܐ ܩܡ ܠܝ ܛܒܘܩܐ نفس العملية. ܘܐܘܐ كتاب ܩܡ ساعد ܗܘܐ ܠܝ، ܕܪܝ ܗܘܐ ܫܟܠ̈ܐ ܩܐ ܟܘܪ̈ܕܬ ܕܐܟܝ ܕܒܩܢܗ. ܗܪ ܩܡ ܕܒܩܢܗ ܝܕܥ ܠܝ ܐܘ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܘ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، لأن ܐܢܐ already ܫܡܢ̈ܐ ܡܢ أورج، ܦܐ ܩܡ ܝܕܥܢܗ ܓܘ جيتار ܘܥܙܦ ܠܝ. ܝܥܢܝ ܐܘ ܕܒܥܐ ܝܠܦ ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ ܠجيتار ܡܨܐ، ܝܥܢܝ ܒܚܙܐ ܚܕܟܡܐ سهولة ܒܝܠܦܬܐ، ܐܢ ܝܠܦ ܠܗ keyboard ܕܝܗ ܐܝܢ ܠܐ ܝܠܗ شرط. ܐܢ ܒܥܝ ܝܠܦ مباشرة جيتار ܡܨܝ ܝܠܦ، إذا ܐܘܢ ܒܥܝ ܠܗ. ܐܢܐ دائما ܝܢܒܗܢ ܠܗ نقطة، ܐܢܐ ܐܢ ܠܐ ܒܥܝܢ ܡܢܕܝ ܠܐ ܡܨܝܢ أبدعن ܒܝܗ. بصراحة ܐܢܐ ܪܒܐ ܡܚܒܢ ܝܠܦܢ جيتار، ܒܣ ܠܝܬ ܠܝ ܥܕܢܐ، ܐܝܐ ܝܠܗ مشكلة. ܦܐ ܡܢ ܗܕܟܐ ܒܩܘܪܚ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܚܕ ܒܥܐ ܝܠܦ كمبتدئ، ܝܥܢܝ ܣܢܝܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܐܬ ܡܚܒܬ ܣܢܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ، ܒܣ ܒܫܩܠ وقت، ܠܝܬ ܡܢܕܝ ܐܬܝ بسهولة، تدريب. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܐܝܓܗ ܕܫܘܪܐ ܗܘܐ ܠܝ عزافة، بالبداية ܠܐ ܝܘܢ professional، ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ موسيقى ܘܝܕܥܢ ܡܚܝܢ ܘܬܟܐ. لا، على قدي. بس بالتطور، بالاستمرارية، أنا تمكنت. أكيد. متمكنة. ساندرا، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܬܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ عازفة وكاتبة كلمات تراتيل، مرتلة متمكنة. ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܓܘ قناة ܕܝܢ ܟܐ ܡܚܙܚ تراتيل ܕܝܟܝ. ܡܨܝܬ ܐܡܪܬ ܠܢ، ܝܥܢܝ ܡܢ تجارب ܕܝܟܝ ܝܢ تجارب ܕܐܢܫ̈ܐ ܩܘܪܒܐ، ܗܘܝܐ ܠܗ ܐܢܐ تراتيل مؤثرة ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܟܝ بشكل إيجابي؟ ܐܝܢ مادام ܗܘܠ ܗܡܙܘܡܐ ܐܝ ترتيلة عن حياة ܐܢܫܐ، ألمه، الصعاب اللي يواجه له ܓܘ ܚܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ أكيد بأثره، لابد إنه أثره. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܐܗܠܐ ܕܝܗ، ܐܢܫ̈ܐ ܝܬܝ ܐܡܪܝ ܠܝ ܚܙܐ ܠܝ ܓܘ قناة ܘܒܣܡܬܐ ܘܚܝܬ، بس ܐܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܩܠܝ ܐܡܪܝ ܠܝ ܐܢܐ ܚܝܬ، لأن ܐܢܐ ܠܐ ܟܬܒܐ ܩܐ ܓܢܝ، ܐܢܐ ܟܬܒܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܦܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ، أهم شي التأثير. ܦܐ ܝܬܝ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܐ أثر، ܦܐ ܐܢܐ ܚܕܝܢ إنه ܐܢܐ أثره بالكلام، بالرسالة. ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܒܠܟܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܗܘܝܐ، ܝܥܢܝ ܡܩܪܒܬܗ ܫܒܘܩ ܠܗ ܒܘܫ ܩܘܪܒܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܫܡܥܝ ܠܗ. ܘܐܘܐ ܝܠܗ هدف اللي ܟܬܒܢ ܡܢܗ تراتيل. أكيد. ساندرا، ܐܬܝ ܟܡܘܪܬܝ ܠܗ، ܕܐܟܝ ܡܘܪܬܝ ܠܗ أجواء ܕܥܐܕܐ؟ ܡܘܕܝ تحضيرات ܕܝܟܝ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܬ سواء ܓܘ ܥܕܬܐ ܐܘ ܓܘ ܒܝܬܐ؟ ܐܚܢܝ ܓܘ ܥܕܬܐ لازم ܐܝܬܠܢ تمارين، تدريبات، ܩܡ ܥܕܢܐ أكيد، ܩܡ ܥܕܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ ܝܪ̈ܚܐ ܐܚܢܝ ܫܘܪܝܐ، ܩܡ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܝܥܢܝ أكيد. أجواء ܒܣܝܡܐ ܝܢܐ، ܝܘܚ، ܝܥܢܝ ܝܘܚ ܒܚܝܐ القيامة ܩܡ ܥܕܢܐ. ܦܐ ܝܘܚ دائما ܒܬܟܪܐ، ܐܚܢܢ ܕܪܘܒܐ ܝܥܢܝ ܥܒܝܪܬܘܢ ܩܕܡ ܡܢ ܐܚܬܘܢ ܓܘ ܕܐܢܐ أجواء. ܥܒܝܪܚ ܓܘ ܕܐܢܐ أجواء. ܟܠ ترتيلة، ܚܝ ܗܡܙܡܐ عن الفداء، ܚܝ ܗܡܙܡܐ عن ܚܘܒܐ، ܚܝ ܗܡܙܡܐ عن دمه، ܚܝ ܗܡܙܡܐ عن الصليب، عن البسمار. ܦܐ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܒܚܝܐ ܐܢܐ أجواء بالتفصيل. ܕܐܟܝ ܚܝ تأمل، ܬܗܘܐ ܩܡܚ ܨܠܝܒܐ، ܒܬ ܗܘܐ تأملت، ܐܝܣ ܗܕܟܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܗܕܟܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܩܠܗ ܗܕܟܐ. ܦܐ تشعريها، ܟܠ ܥܕܢܐ ܒܚܙܝܐ ܐܘܐ ܡܢܕܝ. أكيد. ܡܨܚ ܫܡܥܚ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܐ ܥܘܢܝܬ̈ܐ ܝܢ ܐܢܐ تراتيل ܕܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ؟ أكيد. يا مشيحة ويا أستاذي، ܠܐ ܒܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܢܘܚ، ܒܪܟ ܠܝ ܡܨܠܘܝ ܒܥܕܬܐ، ܛܠܒ ܠܝ ܕܚܙܢܘܟ. ܠܒܝ ܡܠܝܐ ܡܢ ܓܢܗܐ، ܐܬܐ ܠܝ ܕܡܪܢܘܟ، ܟܘܡܬܐ ܠܐ ܦܬܝ ܩܡܘܟ، ܢܚܦ ܠܝ ܕܚܝܪܢ ܒܘܟ. ܚܝܪܝ ܒܨܠܝܒܘܬ ܥܕܬܐ ܛܠܒ ܠܝ ܥܘܕܒܘܟ. ܠܐ ܟܐ ܡܣܬܗܠ ܕܐܡܪܢܘܟ ܫܘܩ ܚܝܝ ܩܐܠܘܟ. ܟܣܐ ܕܥܘܕܒܐ ܫܬܐ ܠܘܟ ܒܓܘܢ ܠܐ ܝܗܒܠܘܟ. ܫܒܘܩ ܠܝ ܓܘ ܠܡܐ ܓܒܘܟ ܚܘܬ ܕܩܠܬܘܟ. ܝܐ ܡܫܝܚܐ ܘܝܐ ܣܬܕܝ ܠܒܝ ܕܢܫܢܘܟ. ܒܪܟ ܠܝ ܡܨܠܘܝ ܒܥܕܬܐ ܛܠܒ ܠܝ ܕܚܙܢܘܟ. ܠܒܝ ܡܠܝܐ ܡܟܢܗܐ ܐܬܐ ܠܝ ܕܐܡܪܢܘܟ. ܫܒܘܩ ܠܝ ܓܘ ܠܡܐ ܓܒܘܟ ܚܘܬ ܕܩܠܬܘܟ. ܒܣ ܡܢܢܟ ܘܚܝܐ ܩܐܠܟ. أكيد، ܝܥܢܝ، ܡܟ ܕܐܡܪܚ، أكيد، ܝܥܢܝ، ܗܘܝ أجواء ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ، أجواء ܕܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ، ودائماً ܐܚܢܝ ܐܡܪܚ، ܝܥܢܝ، ܫܒܘܩ ܚܝܚ ܐܢܝ أجواء روحانية، ܝܥܢܝ، ܐܝ ܪܘܚܢܝܘܬܐ، ܝܥܢܝ، ܥܐܕܐ ܫܩܠܚ ܠܗ كفرصة روحانية، ولا فرصة ܐܚܟܝ إنه ܥܒܕܚ ܐܝܟܠܢ̈ܐ ܘܓܘܠ̈ܐ ܘܠܒܘܫ̈ܐ وحفلات ܘܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܦܐ ܗܡܫܐ ܡܚܒܚ ܪܟܙܚ الجانب الروحي، أكيد. أكيد، ܕܘܣܬ. ܐܘܢ ܐܚܢܝ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܡܢܫܚ الهدف الأساسي ܠܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. لأنه ܝܘܚ ܚܙܘܪܐ ܓܢܢ ܘܕܐ ܟܠܝܟܐ، ܐܢܝ أجواء ܣܘܕܢ̈ܐ. أكيد ܣܘܕܢ̈ܐ، ܠܐ ܡܢܫܚ ܠܗܘܢ. ܒܣ ܡܢܫܚ ܐܚܢܢ ܩܡܘܕܝ ܚܘܕܘ أصلاً، ܝܥܢܝ، ܦܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܗܘܝܬܘܢ إنه ܦܬܚ ܠܢ ܐܘܐ موضوع. أكيد، ܠܐ، ܝܥܢܝ، بالعكس، ܐܬܝ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܕܐܬܐ ܠܟܝ ܘܫܘܪܟ ܠܟܝ ܡܢܢ ܓܘ استوديو ܘܓܘ ܕܐܗܐ حلقة، ܝܥܢܝ، أكيد، ܡܟ ܕܐܡܪܝ ܩܡ ܝܗܒܬ ܠܢ أجواء ܫܦܝܪܐ ܪܒܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ. ܡܚܘܒܚ ܕܝܕܥܚ رسالة ܕܝܟܝ ܝܢ حلم ܝܢ أهداف ܕܝܟܝ ܒܐܗܐ مجال الترتيل. ܐܢܐ ܓܕܝܢ ܘܗܡܙܘܡܐ ذكري بعض من الأهداف. ܒܥܝܚ ܟܠܗ ܗܕܝܐ. ܟܠܗ. أهدافي، ܐܝܓܗ ܕܪܬܠܢ، ܒܥܝܢ بالكامل هدف الترتيلة ܡܛܐ، إنه ܠܐ ܬܗܘܐ التركيز موسيقى ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܘܢ ܓܪܓ ܬܗܘܐ ܣܘܕܢܐ العمل. ܒܣ التركيز على كلمة، ܐܢܐ ܐܝ كلمة ܡܝܣܠܝ، ܐܝ كلمة ܡܛܝܐ ܠܠܒܝ، غيرالي، مثلاً ܐܝܓܗ ܕܐܡܪܢ ܡܫܝܚܐ ܝܒܥܝ ܠܘܟ، ܐܘ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ، ܬܗܘܝ على طول ܡܫܝܚܐ ܒܥܝ ܠܝ، ܐܢܐ دائماً ܬܟܪܢ، ܐܢ ܥܒܪܝ ܓܘ صعاب، ܥܒܪܝ ܓܘ مشكلة، ܐܢܐ ܠܐ ܡܢܫܢ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܡܫܝܚܐ، ܐܘܢ ܝܗܒܠܢ قيامة، ܝܗܒܠܢ حياة، ܝܗܒܠܢ محبة، ܦܐ ܐܘܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ أهدافي، ܣܥܬ ܐܡܪܚ ܟܠܗ. ܘܪ̈ܢܝ ܪܒܐ ܝܢܐ. ܝܠܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܗܘܝ ܠܢ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܫܡܥܚ ܟܠ أهداف وطموحات ܕܝܟܝ. ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ ܗܘܝܬ ܡܢܢ. أكيد، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ، ساندرا، ܥܠ ܕܐܘܐ لقاء ܘܕܐܘܐ حوار ܒܣܝܡܐ ܡܢܟܝ، ܘܥܐܕܟܝ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܘܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܬܐ ܕܝܟܝ ܗܘܐ ܥܐܕܐ ܒܪܝܟܐ، وإن شاء الله ܟܠ ܫܢܬܐ ܡܥܝܕܝܬܘܢ ܒܦܨܚܘܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܬܐ.